Mising réngam, Nitu Pegu channel sop kumrígsudung. Odokké siló ngo ukum sodung, ngoluk bariyarang okokom kabík dagji nolum lengkanpé. Appéng scheme pa kabilang, odokké channel dém like, comment, share bilang, odokké subscribe bilang, kai kapolai odokké. Ngo bariyarang giyadagbo. Bariyara sé bon mírsím léta, odokké bon mírsím kapé lédagji nolum appíng lengkanyé. Odokké ayé édubo, sé bon mírsím ngolukké mane bosta arang lo arém liggelam léta, émpila éddík bon mírsím léta gaji, ektang gusin sima. Apsu baru iyépé, 40 jupa kobulu iyépé. Odokké séko séko bon mírsím dola mébodagji, ngoluk sop gílang, odokké doboyé, ukumpésin bilígyéku. Bon mírsím dola mélaida amda dolano lokkopé, odokké dola mane lokko baimana, dolano lokko baida. Odokké bon mírsím jata legab lama kapila bulu, ajo gasa porimulo sida, émpil ngolukké bosta arang so arém ligge ligge léta. Supak appísé ayé édubo, ayong ébo. Ayé kapé édungji ngompil, aiyop lengkan nama. Ayé aipé édubo, appísé édubo ayé. Odokké sé bariyarang sé ombi amíng kodung, kangkanop jarradung dokanop. Kangkíto, dokanop jarradung. Odokké roi so okai taku gamíng kosin dung, taku gamu sé sin dokanol puling inné noladung. Odokké sém ombe sém nang takuk sém egajin kuki kél domun laipé dopoda, émpi ngoluk hop gímíl doboyé, odokké gílang. Bariyara sé tépang ém sin dekko létak, ka tépa sé hin kangkanop jarradung, supak ayé édubo. Appísé mane guri guri topamíl omoi lagiyé, émpil royo sokké ajjok todung, tépa sé sin bojegamko létak baru. Odokké émíl dongabí lamayé, émpila popcorn bonai gel ayé dém émíl doyé. Odokké séko séko popcorn ém mébodagji ngoluk hop gílang, ngo bonai kindaksin, bonai gela nolum dobopé. Kangkíto, dekko ba topa tépa sé. Odokké bariyarang sé pisari ektangko sin dung. Supak pisari sé ajjok leterang gamna dung, bum mobun mada. Asé sin odogar keduk kama, asé besi bomle ongo ligiyé, ongo aipé pisari speed é jodak. Orudak, émpigel sokké mobile sé besi aidop kama, émpigel pisari sé aipé botésin daroka, orudak oro kongoin speed é jodak. Hupak jabor kulu sém mobun mableta, asé adamarpé kamang hupak. Odokké sé marsangé, marsa sémsin bosta tail léta. Odokké marsangé, porok jalang kírímílo marsangém língmílo aipé típoda. Marsangé, marsa sin kapé kangkanpé jarra doji. Bosta arang léta. Sém mosondori émda, oké aki aimamílo mosondori hém pamgel domílo aidaku. Odokké appíng aki aima mosondori hém pamgel dolang. Bariyarang sé tabat bari kosin dung. Royol lokké ngo gígola toma, bairo sokké jojok todung.